di tempat yang sangat mulia ini, yang sangat mubarakah ini, dalam rangka untuk melaksanakan kewajiban kita, yakni salat magrib secara berjamaah yang baru kita laksanakan. Dan insya Allah, kaum muslimin dan muslimat yang sangat berbahagia, sebagaimana biasa kita kembali untuk melaksanakan pengajian yang mana dilaksanakan pada setiap malam Senin. Dan insya Allah yang akan membawakan pengajian kita pada malam hari ini adalah Al-Ustaz Abdul Rahman Dahlan, S.Ag. Dan insya Allah materi kajian kita pada malam hari ini adalah keutamaan berwudu dalam pelaksanaan ibadah salat. Atau dengan kata lain, appepaccingnge ri wettu de'napa naripapole pakkasiwiang sempajang. Oleh karena itu, kepada Al-Ustaz, kami persilakan dengan hormat. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bapak Ibu hadirin hadirat, seluruh jamaah salat magrib, mamuare simata engka manekki namaseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna pappujie nappunnaiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya simata mparengngekki alomoang, gangkanna malomosi pappeneddinta, patarakkai ajeta, salaiwi bola tudangetta, salaiwi jama-jamatta, salaiwi keluargata, sehingga saat ini kita hadir dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Oleh karena itu, riyellau meni bawang ri sesena Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita selalu istiqamah, khususnya dalam melaksanakan salat secara berjamaah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, insya Allah pada malam ini yang kami akan bahas sesuai judul yang diamanahkan kepada kami, iyanaritu keutamaan berwudu. Jamaah yang dimuliakan Allah, narekko passalenna jenne'e melo ibahas, insya Allah de'na nalinrung ri seseta. Makkeda iyaro jenne'e engka dua tellu hukumna. Yang pertama, engka nengka jenne'e nawaji. Yang kedua, engka to nengka jenne'e nasunna. Yang ketiga, engka to nengka jenne'e nacaccai Nabitta. Yang keempat, engka to nengka jenne'e naharam. Yang pertama, engka nengka jenne'e nawaji. Kenre wettu nawaji jenne'e? Narekko to melo massempajang. Makanya Bapak Ibu, dalam salah satu hadisnya Nabi, "لا صلاة لمن لا وضوء له." De'gaga sempajang napunnai tau de'e gaga jenne'na. Namo pekko kanja'na sempajatta, bacata makanja, garakanna sempajatta makessing, paringerratta mattuju, tapi uppanna-uppanna jenne'ta bermasalah, maka bermasalai sempajatta, jamaah dimuliakan Allah. Iyanatu saba'na Bapak Ibu, to panritata maladde nappatu-patuka yasengnge jenne. Iyako majjenne'ki tarlalui je makanja, passukku-sukkui akessingenna jenne'na. Sehingga banyak di kalangan ulama narekko majjenne'i tomatoakku engkae, makasenna carana majjenne, pada-pada sennanna ko massempajang. Nabissai limanna masennang, makkalimommo'i masennang, dan seterusnya. Naiya rita kadangnge makkukkue tau majjenne'e, dan bisa kita perhatikan, iya ko engka tau majjenne, samanna irita makkalessemmi, samanna pertandingan majjenne, nigi-nigi malessi, iya nomoro siddi, yang penting maricai, yang penting majjenne'i, padahal Bapak Ibu, iya na jenne'mu bermasalah, bermasalah sempajang. Makanya jenne'e tomatoakku engkae hadir, parellu ipakanjaki, parellu ipakessingi tomatoakku engkae hadir. Tarima sennang narekko majjenneki. Kemudian, iyaro jenne'e engka to nengka wettu nasunna. Kenre wettu nasunna jenne'e, narekko engka mopa jenne, nato melo majjenne. Pada waktu itu sunnani tu jenne'e. De'na batal jenneta, de'na rusak jenneta, tamelosi majjenne. Yakko engka tau de'na rusak jenne'na, namelo majjenne, aga naseng Nabitta dalam hadisnya. Makkedai Nabitta, "Man tawadda'a ala tuhrin." Nigi-nigi tau majjenne ri gau engkana engka jenne'na, kutiba lahu, yokirengngi appalangnge tu tauwe, asyru hasanah, 10 appalang naruntu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Narekko magai, narekko de'na rusak jenne'na, najokkasi majjenne. Tapi parellu tapahang, yakko de'na rusak jennetta, tajjenne, lengngi tu niatna. De'na tu nakkeda niatta, uniakang majjenne'e patarakka hadde sebbaiccuku karena Puang Allah Ta'ala, de'na kuaro. Iyami nakkeda niatta, uniakeng majjenne'e patarakka hadde sebbaiccuku karena Puangnge, narekko batal i, rusak i tamajjenne, makkuaro niatna. Tapi ko de'na rusak tajjenne, ka de'na kuaro niatna. Aga niatna jamaah dimuliakan Allah? Makkedai niatta narekko de' narusa tamajjenne si. Makkedai niatta, uniakeng pakabarui jenne'ku. Sekali lagi saya ulang, makkedai niatta, uniakengngi pakabarui jenne'ku. Yakko engka tau pakabarui jenne'na, bettuanna de narusa najjenne, berarti napakabarui jenne'na. Wae jenne makkoinaro wedding ladde yala pabbura. Tapi narekko engka tau makkeda niatna, uniakeng majjenne'e, patarakka hadde sabbaiccuku karena Puang Allah Ta'ala, wae jenne'na itu aja mali pabbura. Magai, macaripa wae jenne mappakkuero. Tapi ko makkedami niatna tauwe, uniakeng pakabarui jenne'ku, nasaba de narusa jenne'na najjenne, alai pabbura. Dan ini tergantung dari niat. Misalnya ada di antara jamaah malasaki siaga nittata malasa, iya ko majjenneki pattimangngi ro wae jenneta. De namarigaga tacemme, meloki minung de to namarigaga, yang penting makanja iyaro wae tajjenne. Misalnya anatta betta-betta, anak kita nakal, de nengkalinga ada, buntu otakna, de natuju dan seterusnya. Ala pabbure wae jenne'e. Makanya Nabi dalam beberapa riwayat itu Bapak Ibu, biasa Nabitta malewa Nabitta nala wae jenne'na, nabburangi ko sahabatna jamaah dimuliakan Allah. Jadi pabbura loppoi wae jenne'e, catatan, yakko makkedai niatta, uniakeng majjenne, pakabarui jenne'ku. Iyanatu. Wedding yala pabbura, tapi ko makkedai niatta, uniakeng majjenne patarakka hadde sabbaiccuku karena Puang Allah Ta'ala, aja tali pabbura. Sininna ata matappanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir, jika ada masalah dalam kehidupan kita ini, persoalan keluarga, persoalan istri, persoalan anak, persoalan suami, dan seterusnya jamaah dimuliakan Allah, maka itu panritata. Pancaji pabbura iyatu wae jenne'e, subhanallah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage Bapak Ibu, jika kita mau pikir secara logika ini, sesuatu yang sangat luar biasa dalam hidup ini, kesempatan. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Mula-mula matti riparessa ri ahera, ri amala'na ana appona Adam, iyanaritu sempajang. Kemudian, as-shalatu miftahul jannah. Naiya sempajangnge goncinna suruga. Luar biasa nih seng sempajangnge. Ternyata sempajangnge sesuatu yang luar biasa, de nassemujamaiye yakko bermasalah jenne. Ada apa dengan wudhu ini? Pasti ada rahasia yang terkandung dalam wudhu ini. Makanya Bapak Ibu, andalanna Nabitta wae jenne. Jadi itu Nabitta cedde-cedde majjenne si, cedde-cedde majjenne si, de napada idi. Iyami to majjenne ko to melo massempajang. Kajjara di antara jamaah, jara to majjenne, iya ko de to massempajang. Tapi Nabitta, amu de nabilo massempajang, majjenne to. Bahkan jamaah dimuliakan Allah, salah satu amalannya Nabi, rusak majjenne, rusak jenne majjenne. Artinya tidak lepas wudhu, jamaah dimuliakan Allah. Berarti jenne Bapak Ibu engka rahasia natampu tau matauku engke hadir. Makanya to pahangengngi persoalanna jenne e, insya Allah napancaji pakengngi jenne e. Makanya makkeda Pangulutta Umar, iyetu yasengnge jenne junnaton, bettuanganna pallawa. Ini adalah benteng, ini adalah perisai jamaah dimuliakan Allah. Dan jika kita mau cermati lebih dalam, ternyata Bapak Ibu, yemmattona rekko engka sussa na to majjenne, samanna lenynya susai, dan bisa kita buktikan ini. Engka susah-susah na to majjenne, yarega Bapak Ibu engka pikkirang-pikkirang masalah na to majjenne, samanna makanja iyaro pikkiri ko to pura majjenne. Lemme matti parasangi tau matauku engke hadir. Makanya wudhu ini itu adalah merupakan perisai. Bahkan nasa gurutta, salah satu yang bisa menghalangi kita dari sihir, santet, talu, paddissengeng, anu nakkiri-kiringeng, anu luttu-luttu dan seterusnya, salah satu yang bisa menghalangi kita itu dalam wudhu, jamaah dimuliakan Allah. Makanya jenne Bapak Ibu, kanjakna, aja tamasara. Kita usahakan ini, jamaah dimuliakan Allah. Tetapi Bapak Ibu, saya sadar bahwa tidak lepas wudhu itu bukan sesuatu yang mudah. Makanya pelan-pelan dulu. Istilah saya, aja mo jolo tappa malero tingkatan mariase. Minimal tellu onrong ajjenneki. Minimal ya. Satu, yako pura kiccemme. Aga susana majjenneki. Nangka mo wae, mu maga marica matokko. Jadi aga susana majjenneko. Jadi usahakan yakko pajaki cemme, ajjenneko. Artinya kita mulai dari situ dulu. Setiap selesai mandi berwudhu, setiap selesai mandi berwudhu. Kenapa? Nasaba degaga susana, mu maga engka matowae, mu maga marica matokko. Jadi apa susahnya? Ajjenne ini jamaah dimuliakan Allah. Okkotoni, artinya kita mulai dari situ dulu. Narekko misalnya berhasil ni, tatamba-tambai si. Iyako purako teme, ajjenneko. Iyako purako jambang, ajjenneko. Aga susana? Mu maga engka matowae. Mu maga marica matokki, jamaah dimuliakan Allah. Jadi apa susahnya? Narekko to pura teme to majjenne, manyameng mette pappeneddingnge. Lemmetti perasaangngi, jamaah dimuliakan Allah. Apalagi tau matauku engke hadir, narekko loki bali kampung, misalnya lokkaki, misalnya contoh, lokkaki Parepare atau lokkaki Makassar, Bapak Ibu, tabe biasa tu leppaki teme. Wih, paling pangajo Pak Sopir, mage, kana sali pateme, tabe a. Madosa loppo ko tu ko leppa bamo teme muadde, munrimi masigi teme, munrimi masigi jambang nappa ko madde. Ambil sunnah. Aga sunnana? Ya ko pura ko teme, leppa ko teme, leppa ko jambang ri sedde masigi, ajjenne ko nappa madde. Itu sunnahnya, jamaah dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, kalau amalan ini sudah rutin kita lakukan, setiap sudah buang air, apakah air kecil atau air besar, langsung ki majjenne, itu sudah luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Biasakan ini. Saya teringat teman kami di Sidrap, napodangnga makkada, "Saba' tia wassempajang tahajju, Usta. Nasaba' itu amalangnge ujama." Manengka? Pikku memengngi Pung Aji? Nasemakkissa si. Kan naseng, Ustaz, jarang ya naseng de' utemi ko tengnga benni. Amo kapang idi makkoto kapang. Jarang naseng de' utemi ko tengnga benni, biasa tette-tette 1 naseng, tette 2, moto natu naseng temi, Ustaz. Pokokna iyena tengnga benni moto ka temi. Karena amalan saya, ya ko pura ka temi, majjenne ka. Jadi suatu saat, Ustaz, moto ka temi. Pura ka temi naseng, majjenne ka. Maneng ka lari ko akkalekku makkada, "Ah, ulebbirani massempajangnge, iye. Mu maga naseng pura tona majjenne, aga susana massempajangnge? Aga susana massempajangnge na pura tona majjenne?" Kan ini tu biasa muataki moto massempajang penni ko de'pa to majjenne. Wah, rajinna ja to majjenne, tengnga benni macakki toni, cakkaruddu toni, dan seterusnya. Iya nasengnge, kan amalan saya sesudah buang air kecil saya berwudu. Jadi ko pura ka majjenne naseng, Ustaz, lari pikkirakku. Ulebbirani massempajangnge, iya mu maga pura tona majjenne, macakka pakkitakku, lebih baik saya sholat. Dari situlah, sehingga alhamdulillah, saya rutin katanya melaksanakan sholat malam, subhanallah. Jadi amalan ini juga sesuatu yang luar biasa. Kemudian jamaah dimuliakan Allah, itu yang kedua. Onratta pabbiasa leta majjenne. Yang ketiga, ini agak susah ini. Mawatang-watangngi. Kenroi, ya ko to melo matinro. Mawatang-watangngi. Majjenneki ko to melo matinro. Usahakangi. Apalagi narekko macoani umurutta. Pegau laloni. Mage Bapak Ibu, siage ganna tau matinro natterusangi mate. Matinro natterusang mate. Na de' nirisseng, iyako to matinro makkeda talinga mukki gaji matu, iyarega ne kadeki ga misseng, jamaah dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, iyako pura mukko majjenne matinro, muatterrusengngi lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala, mate syahid ko. Kenapa saya katakan mati syahid? Karena ada hadisnya Nabi, "Man atahu malakun," nigi-nigi epolei di malakul maut, artinya nigi-nigi ipassarang nyawana ku malakul maut, wa huwa ala wudu, rio engkana engka jenne'na, aga nasa nabitta, u'tiya syahada, amatingenna yetu tauwe, nangka i Puang Allah Ta'ala mati syahid. Subhanallah. Keistimewaanna tau engkae jenne'na. Insya Allah tau matakkungke hadir, makanya ko engka keluargata malasa-lasa, maserro lasa, dan seterusnya, kanja'na turi pajjenne. Cedde-cedde, makkoi pajjenneki Ma, makkoi pajjenneki Ambo, misalnya, tawari berwudu, jamaah dimuliakan Allah. Ko mamase Puang Allah Ta'ala, nasitujuangngi de'tona rusak jenne'na, de'tona batal jenne'na, nengka malakul maut passarangngi tubunna na nyawana, amatingenna itu tauwe mati syahid di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir. Jadi saya katakan bahwa berwudu sebelum tidur ini agak berat. Magi nasaba, de' metto tu makkukuae. De' napada ko to cemme kang kemi mawae, merica matokki, perki tem, perki jambang kemi mawae, merica matokki. Iya ko to melo matinro, ini agak berat, jamaah dimuliakan Allah. Tapi saya yakin bagi yang pemula memang berat. Tetapi ya ko berjalan nih 1-2 bulan, apalagi kalau sudah tahunan, insya Allah itu tidak terasa berat. Insya Allah terasa ringan. Amalan itu berat pada awalnya, tetapi ketika menjadi kebiasaan, apa pun menjadi kebiasaan, insya Allah itu terasa mudah, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada orang tua saya, khususnya ko macoa-coani umuru'e, usahakan ajjenneki nappa soro matinro. De' upabbetauki, ah? De' upabbetauki. Itu ko to macoa, siddi mani tajang. De' napada to maloloe, dua natajang. Yako malolo umuru'e, itajang alita matoa, itajang tu alita mate. Yako malolo umuru'e. Tapi ko macoa, agami matajang. Tanda siddi mani matajang. Makanya hadirin sekalian, usahakan ini sebelum tidur berwudu. Orang yang tidur dalam keadaan ada wudunya, subhanallah, jika dia bermimpi, maka mimpinya benar. Mimpinya itu adalah mimpi yang benar, jamaah dimuliakan Allah. Yako engka jenne' na to matinro, kemudian kita bermimpi, maka mimpi itu benar, jamaah dimuliakan Allah. Tania istilah katulu-tulu setang, tania mapakkoro, hadirin sekalian. De' napada ko di majjenne' mosoro matinro ko katulu-tulu ko, mannippiko, berarti istilahna katulu-tulu setang iyatu. Tapi ko engka mujenne' na to matinro katulu-tulu, engka insya Allah tania katulu-tulu setang iyatu, jamaah dimuliakan Allah. Bahkan yang luar biasa, yakko engka tau majjenne' napassoro matinro, tau matakkungke hadir, satu keistimewaan, ketika dia terbangun dari tidurnya, perasaannya nyaman. Dia langsung fit, Bapak Ibu. Beda dengan orang yang tidur tapi tidak berwudu. Yakko piseddingngi terkadang makalele pappineddingngi, agak loyo, dan seterusnya. Dan bisa kita buktikan ini, jamaah dimuliakan Allah. Makanya hadirin sekalian, ulama sangat pesankan ini, usahakan matinroki de' narusak jenne'ta. Biasa engka makkutana, "Pekkoni idi to mallubinengnge? Ko tappa nagessa siki beneta, atau idi gessa beneta?" Iyakko gurutta materre'e, makkeda gurutta, "Iya nagessako benemu, oto siko majjenne." Puraki majjenne nagessaka, oto siko. Pokokna usahakan matinroe, de nabatal jennemu. Gurutta materre'e ya. Anre gurutta materre'e, pokokna iyanasi musigessa, ajjenneko. Iya musigessa, ajjenneko. Pekkoni caritana ya. Ambillah cara pekkogi nawedding matinroki na de nabatal jenneta. Makanya Bapak Ibu, engka to topanrita rampai. Makkeda bicaranna gurutta, de namarigaga. De namarigaga sigessaki beneta. Gurutta ya. De namala materre, makkeda de tommo namarigaga. Yang penting purako majjenne, mosoro matinro. De namarigaga ko sigessako. Magi gurutta? Tania tu jenne sempajang. Iya ko jenne sempajang, bo rusai. Tapi kan tania tu nasing sempajang, jenne tinro mo. Jadi ya mo sigessako de tone. Kecuali ko riciddi sigessa. Nah, itu baru masalah. Ya ko riciddi, ko tania riciddi de marigaga. Bicarana gurutta, bicara papa lo mai jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata matapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Jadi engka tellu Bapak Ibu, yonroi yolo, pamulai dasar ini untuk sampai ke tingkatan tidak lepas wudhu. Yang pertama, puraki cemme, ajjenneki, yang kedua, sudah buang air besar, air kecil, yang ketiga, kalau mau tidur jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata matapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Itu yang kedua. Jadi, engka nengka jenne'e nancaji sunna. Kemudian yang ketiga, engka to nengka wettu jenne'e nacacca Nabitta. De napoji Nabitta. Tentu kita merasa heran ini. Kenapa ini berwudu, Nabi tidak senang? Engka nengka wettu Bapak Ibu, de napoji Nabitta jenne'e. Kenre wettu? Narekko to pura majjenne, talausi majjenne. Wah, Ustaz, masa ji nangi pembahasatta upakabarui jenneku ka upakabarui? Tabe, ah? Sisalai ya. Nacaccai Nabitta, narekko puraki majjenne, talausi pemeng majjenne. Bettuanna, depa nengka mupakei jenne'mu, lokkasi majjenne. Nacaccai Nabitta, pakei jolo. Jakko to pura majjenne, pakei jolo, nappa lo siko majjenne. Iyako meloko, de namarigaga. Ipake jolo. Kiaseng ipake. Iyako purako majjenne, agako ni sempajang aga mujama, iriaseng ipake ni jenne'e. Iyako to pura majjenne, sempajang aga mujama, yang penting massempajakko, nappa lo siko majjenne, assempajang siko nappa. De namarigaga. Iyami narekko puraki majjenne. Loki tuda-tuda. Ah, meloka mega apalakku ye. Jokka sigi majjenne, losi kita. Ina tu yaseng pakko jawae. Mucappuri wae na masigi e. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapake jolo. Makanya Bapak Ibu, usahakan iye jenne'e tali pasanganna. Aga pasanganna jamaah dimuliakan Allah? Pasanganna Bapak Ibu sempajang jenne. Jadi, ko puraki majjenne sikanja'na, alai pasanganna. Aga pasanganna? Sempajang jenne. Usalli sunnatal wudu rak'ataini lillahi ta'ala. Tapi maraja, iyaro sempajang jenne'e, malebbi tu Bapak Ibu ijama, iyako depa namarakko jenne'ta. Malebbi tu ijama itu sempajang jenne ko depa namarakko. Misalnya silolota pole majjenne, mitti-mitti mopi sa ni, mitti-mitti wae ko tappata, okko limatta, okko agatta. Artinya merica mopi alaleta tamajjenne, malebbi sempajang jenne itu. Tapi narekko marakko mani, nappaki massempajang jenne. Makanja sa, cuma kuranni alebbirenna. De napada narekko merica mopi. Makanya, iyako to pura majjenne, siddi bangkotatta, assempajang jenneki jamaah dimuliakan Allah. Dan ini adalah amalan Bilal. Sehingga didengarkan bunyi sandalnya oleh Nabi. Ketika Nabi Isra Mi'raj, hadirin sekalian, nengkalingai oni sandala'na Bilal ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata amalannya Bilal iyanaritu, iyana pura majjenne massempajang, iyana pura majjenne massempajang. Dalam hadisnya Nabi, "Man tawadda'a," nigi-nigi to majjenne, "fa ahsinul wudu," napakessingi jenne'na, "summa shalla rak'atain," nainappa massempajang dua rakang, berarti sempajang jenne iya. Aga naseng Nabitta, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi," maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya satu amalan ini merupakan amalan wali nih. Amalan wali nih. Sempajang jenne, ko iromi tapegau, de namarigaga, nasaba para wali Allah, imiro najama. Aga jamaah dimuliakan Allah, iya kupuraki manniatna, usalli sunnatal wudu rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar, kemudian doa iftitah, setelah doa iftitah, kemudian baca Fatihah, sesudah Fatihah baca ayat. Kega ayat dibaca? Surah An-Nisa ayat keberapa? Ayat ke-64. Surah An-Nisa ayat ke-64. Sekali lagi, surah An-Nisa ayat ke-64, siddimi ayat iye. Iya kupura tabaca ro ayat iya, tabacani, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Nappa tabaca, "Qul ya ayyuhal kafirun," lettu cappa, nappaki roko. Rakaat kedua, setelah membaca surah Al-Fatihah, tabacasi surah An-Nisa ayat 110. Rakaat pertama tadi surah An-Nisa ayat 64. Kalau ini rakaat kedua surah An-Nisa, sama suratnya, ayatnya beda. Ayat keberapa? 110. Setelah kita baca itu, dibaca lagi, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Kemudian baca "Qul huwallahu ahad" satu kali, kemudian ruku dan seterusnya. Ini amalan wali, jamaah dimuliakan Allah. Ini khusus untuk sholat wudhu, pappakerja jenne, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata matappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir, saran saya kepada seluruh jamaah, iyero majjenne'e usahakangngi okkoki bolata majjenne nappa lo masigi'e. Aja tattuangngi ro ajjennekenna masigi'e. Itu ajjennekenna masigi'e sitongenna iyero ipassadiangngi tamutta, siapa tau kasi engka tau leppang massempajang atau tau engka batal jenne, itu ipersiapkan. Tetapi bagi kita masyarakat setempat, usahakan aja tattuangngi ro ajjennekenna masigi'e. Okkoni bolata majjenne, nappaki massempajang. Puraki massempajang, nappa jokkaki lo masigi, taddekeng. Taddekeng itu akkajeta. Cica takkajeta longki appalang, cica takkajeta ilollokang dosata. Begitu seterusnya, jamaah dimuliakan Allah. Tapi makkeda gurutta, yakko de muajjenne okko bolamu nappa jokkako masigi'e, maka langkah ini tidak terhitung, jamaah dimuliakan Allah. De itu naterhitung iya akkajeta. Yakko mammotoroki de naterhitung putaranna banna motor, ko bangotto de naterhitung putaranna bangotota, narekko de tajjenne tajokka masigi'e. Makanya sikanjana ajjenne meki ko bolata, kalau perlu alai pasanganna. Aga pasanganna? Salat sunnah wudu, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata matappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Ini yang ketiga. Saya katakan bahwa engka nengka wettu nacaccai Nabitta jenne'e. Kenri wettu nacaccai Nabitta? Narekko engka to majjenne, depa nengka napake jenne'na, najjenne si, nacacca Nabitta. Pakai jolo, bettuanna assempajakko jolo dua rakaat, nappa sikolo majjenne, narekko meloki, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian yang keempat, engka to nengka wettu jenne'e naharang. Tapi ini hanya berlaku kepada ibu-ibu. Kenri wettu naharang? Yakko engka makkunrai macarepa, nalo majjenne, jamaah dimuliakan Allah. Waktu itu haram dia berwudu, jamaah. Kenapa? Sedangkan sempajangnge lagi haram, apalagi narekko jenne'na meni, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata matappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Makanya Bapak Ibu, iye jenne ewe, kalau saya pribadi, wedding tu usahakangngi. Iyakko engka aga-aga mawerre'-werre' mi tajama, ajjenneki. Engka jama-jamang mi tajama, ajjenneki. Sisala tu jama-jamangnge, ijamai narekko engka jenne, sibawa de gaga jenne, sisala. Makanya ada perusahaan di Malaysia, perusahaan herbal ini andalanna ero perusahaangnge jenne. Jadi seluruh karyawan isuro jolo majjenne, nappa tamu ke dalam perusahaangnge untuk bekerja. Kenapa? Karena yang diandalkan di sini bukan tanam-tanaman, karena perusahaan herbal ini, tapi yang diandalkan adalah keberkahan air wudhu, jamaah dimuliakan Allah. Cobani gare makkunrai. Salama ibu e ku mannasuki, kaddengka tajjenne nappa mannasu? Coba-coba gare mannasuki. Ajjenneki nappaki mannasu, maka insya Allah aga tanasu mabbarakka. Maka boki wae palla mabbarakka. Ninung lakketa wae pallata, nanre lakketa nanreta, pakkanreta nanre anatta, maka insya Allah suamita akan menjadi suami yang baik. Anak-anakmu akan menjadi anak-anak yang baik. Kenapa? Nasaba puraki majjenne, nappa ijami ro jama-jamangnge. Ini beda, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa, tau matakku engke hadir? Tabe, dalam konsep agama, yakko engka tau pura majjenne, menurut agamata mapaccing itu tauwe. Makanya boleh dia salat. Tapi narekko de majjenne, tidak boleh kau salat. Kenapa? Nasaba de mumapaccing. Makanya Bapak Ibu, kongka jama-jama me jama, usahakan ajjenneki nappa tajama. Engka seddi keluarga ya. Anakna iye tauwe makessing maneng, macca maneng ko sikolae, berhasil anakna tauwe, kemudian macca maneng anakna tei magama dan seterusnya. Itanaiwi bapakna, aga-aga tu ipake je Puang Haji, anatta luar biasa maneng. Ternyata hadirin sekalian, ternyata amalanna Puang Haji, setiap ingin bersama keluarganya, dia berwudu, jamaah dimuliakan Allah. Majjenne jolo, tau matakku engke hadir. Ini sesuatu yang luar biasa. Neri makkukue jarang ilakukan. Apalagi botting paru nallupe meni majjenne. Botting lame lagi nallupe apalagi botting paru. Dan ini sesuatu yang luar biasa, Bapak Ibu, majjenneki. Makanya idi paggalungnge. Salami ko loki galutta kan engka tajjenne. Coba-coba ni gare jolo iya. Coba-coba mo ajjenneko. Nappa ko massempajang ajjenne, nappa lo ke galummu. Lihat hasilnya ke depan. Engka tokota. Selama iye, Bapak Ibu, ko loki bukka tokota, lo bammi bukkai. Artinya tidak ada amalan. Usahakan gare ajjenneki jolo, nappaki massempajang jenne, nappa loki bukkai tokota. Lebbarakka'na, sininna kata kunci, sininna aga-aga ijamai, narekko engka mujenne, maka itu jama-jamammu napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko meloki sininna itu aga tajama, Bapak Ibu, napabbarakka Puang Allah Ta'ala, ajjenneki jolo. Makanya Bapak Ibu, biasa engka mollika ke rumah sakit, anu kasi masaba-saba, Bapak Ibu, demi tu dua-duangi teko demi tu ajjenne. Kami juga sering diundang istilah peletakan batu pertama. Aga andalakku iya? Andalakku setengah napi ajjenne, majjenneka jolo, Bapak Ibu, andal kami tu iseng jenne, ya ku puraka majjenne. Bismillah bang ubaca, de gaga makkala baca-baca lampe ubaca. Bismillah, saya peletakan putar. Makkoro caraku, yang penting puraka majjenne, Bapak Ibu yang dimuliakan. Saya sangat yakin dengan wudu ini. Kemudian bukti nyata ini, mungkin idi tau matakku, kita kan pernah mendengarkan sejarah Jenderal Sudirman. Oleh kapa biasa tengkalinga sejarahna Jenderal Sudirman. Ini bukan jenderal sembarangan ini. Jenderal bintang lima, bukan bintang dua. Yakko bintang dua yanatu sirine so. Ini bintang lima ini, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Jenderal Sudirman, kan Bapak Ibu yang pernah dengar sejarah, siladda tu Balandae tikkengngi. Siladda tau itikkengngi Jenderal Sudirman. Miki missengngi amalan Jenderal Sudirman. Ternyata Jenderal Sudirman ini amalannya wudu. Subhanallah. Wudu andalannya. Itu Jenderal Sudirman tidak pernah lepas wudu. Ina rusak majjenne, rusak majjenne, rusak majjenne, rusak majjenne. Dan bisa kita bayangkan bagaimana kesucian hati seseorang, kesucian pikiran seseorang, yakko engka tau de naleppe jennena. Dan bisa kita buktikan, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Siminggu mo kira-kira, iya Bapak Ibu, ke depannya, de narusak, ina rusak majjenneki, rusak majjenneki, rusak majjenneki. Engka mato lain. Perasaan lain, pikiran lain, jamaah dimuliakan, lain dari yang lain, tau matakku engke hadir. Makanya saya ungkap ini, karena ini amalannya Jenderal Sudirman. Bagi yang pernah baca sejarahnya, insya Allah kita pasti tahu itu bahwa Jenderal Sudirman itu amalannya adalah berwudu, tau matakku engke hadir. Sehingga apa yang terjadi? Balandae siladda tikkengngi, Bapak Ibu. Nasenni ro Jenderal Sudirman lenya-lenya. Lenya-lenya je nasa mau keppung, dikepung Jenderal Sudirman, pasti dia lolos dari kepungan, jamaah dimuliakan. Padahal, ko meirita Bapak Ibu kan, dia sakit, jamaah dimuliakan Allah, kan selalu ditandu. Itandu itu kasi ko jokki, tau matakku engke. Tetapi bagaimanapun dikepung, tau matakku engke hadir, dengan izin Allah, dia bisa lepas dari kepungan musuh, tau matakku. Kenapa? Keberkahan air wudu, jamaah dimuliakan Allah. Makanya ini jenne, Bapak Ibu, mulai malam ini saya sampaikan kepada jamaah, amalkan ini jenne, Bapak Ibu. Amalkan ini, tau matakku engke hadir. Yakko engka aga mawerre-werre sedding mita jam, ajjennekki nappa tapigau. Ku idi makkunrai, meloki makessing rumah tanggata, allobingetta makessing, aja napakengngi baca. Nasaba engka toji tu tuli mallollo baca-baca. Engka ga? Nasaba melo bahagia rumah tanggana, napanre-panre lakkainna. Loni sapa paddisseng, napanre lakkainna supaya makanja inasa lakkainna, supaya akur lakkainna, engka to makkunrai napanre tai posi lakkainna. Najisi umpanreng lakkaing, malasa lakkainna, mage napajinne tai posi lakkainna. Aja na mappakkurung pakeangngi, itu tidak cocok dengan agama. Yakko meliki pake pakeang makessing, degaga cewe jenne, Bapak Ibu, pakeang loppoi. Tabe gare. Tau tuli majjenne ya, aja na makkada rusak majjenne, rusak, monri pi nicuritai. Idi na passempajangnge, kalima ki sessusiwenni majjenne i. Subuh, zuhur, asar, kai kalima ki sessusiwenni. Bayangkan gare aurata. Aura orang yang lima kali sholat, lima kali dia berwudu dengan orang yang tidak pernah kena air wudu. Pasti auranya beda, jamaah dimuliakan. Amutu mabolong taunna, Bapak Ibu, mabolong taunna, dena magaretta taunna, insya Allah ada aura tersembunyi yang muncul. Dan kenapa? Keberkahan air wudu. Apalagi narekko cedde-cedde majjenne si, rusak majjenne, rusak majjenne, rusak majjenne, rusak majjenne. Subhanallah. Ini sesuatu yang luar biasa, Bapak Ibu. Nur ala nur, cahaya di atas segala cahaya. Ternyata, Bapak Ibu, kuncinya adalah air wudu, hadirin sekalian. Makanya Nabi mengatakan, "Umatku kelak datang di hari kiamat, gurril muhajjilin, tubuhnya ini bercahaya." Kenapa bercahaya? Karena pengaruh air wudu, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, tak terasa dengan waktu, maliwala Bapak Ibu sempajang isya wettunna. Sekoni yolo, jamaah dimuliakan Allah, wala ada siparingerrang, mudah-mudahan bermanfaat apa yang kami sampaikan malam ini. Jadi inti daripada apa yang kami sampaikan mudah kita ingat, karena pembahasannya juga mudah, tentang keistimewaan atau keutamaan berwudu. Mudah-mudahan, Bapak Ibu, apa yang kami sampaikan ini bisa kita aktualisasikan, bisa kita amalkan dalam kehidupan ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan kepada kita semua. Untuk afdalnya, kita tutup bersama baca doa kafaratul majelis. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. من الله المستعان وعليه التكلان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang telah disampaikan oleh Gurutta Ustaz Abdul Rahman Dahlan, S.Ag. Beliau ini adalah penyuluh agama Islam pada kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap. Apa yang telah disampaikan beliau, semoga ada manfaatnya. Perbuatan yang sangat sederhana tetapi penting. Karena kenapa? Karena bilamana wudu tidak sempurna, maka ibadah kita, khususnya sholat kita, tidak akan sempurna juga. Oleh karena itu, memang wudu adalah sangat penting. Oleh karena pada kesempatan ini, apa yang telah disampaikan beliau, semoga ada manfaatnya bagi kita semua. Demikian, wabillahi